ምን ራድዮ ክርን ገቢል ኤርትርያ በርናምጅ ትግራይት ሰላመቼ ዲብ እቀድም እግል እለ ሳዐት እለ ህዱይ ለሀለ አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ እግል እቀድመኩም ቱ። እት ናይ ሐምስ ሰነት እስትራተጅያይ ስታት ጠወሮት መጃል ዓፍየት ወወጠንያይ ትልም ፈዓልየት ደማን ዓፍየት እቱ ለረከዘ መሕበር ጎማት፣ እት ዮም 3 ዲሰምበር እት አስመረ ትከሰተ። ወዚረት ዓፍየት አሚነ ኑር ሕሴን እተ አስመዐተ ከሊመት፣ ሩእየት ወጠንያይ ስያሰት ዓፍየት ኤርትርያ፣ ዓፍየት ሸዐብ ለለአደምን ኸደማት ዓፍየት ባቅዕ ወሰዖት ወአከዶት ክምሰልቱ እት ሸርሕ፣ እለ ሩእየት እለ እግል ትትአከድ፣ ናይ ሐምስ ሰነት እስትራተጅያይ ስታት እት ብዙሕ መጃላት ፍገሪት ክምሰል ዐለት እሉ ሐበረት። እት መሕበር ጎማት ጽበጥ ጭመም አውለውያት ናይላ ሐምስ ሰነት እስትራተጅያይ ስታት እት መጃል ዓፍየት ቀደመ ወንቃሽ ገአ እቱ። እት ውዛረት ዓፍየት፣ ሙዲር ዓፍየት ሸዐብ ዶክተር ዐንደብርሃን ተስፋጽዮን ህዬ፣ ደረጀት ወአውለውያት ዓፍየት ሸዐብ እት ኤርትርያ እብ ዓመት ቴለል ለልዓደ ወሊልዓደ ሕማማት ክምሰልሁመ፣ ሕማም ጥጋዕ እግል ራቀቦት ለገብአ ካድም ወሄራሩ፣ እት ዐዋዲ ዴራይ ለትሰጀለ ዐውቴ ወለሀላ እሉ መታክል እበ ከስስ ተቅሪር ዋስዕ ትቀደመ። ዶክተር ዐንደብርሃን እተ ተቅሪሩ፣ ምን ሰነት 2012 እንደ አንበተ፣ 80 መድረሰት ናይ እብትዳእየት እግል ዝያድ 9000 ለገብኦ አግሩዝ ወአጀኒት መርመራታት ልብ ክምሰል ገብአ፣ ዐዋዲ ዴራይ እግል ልስረት እበ ለገብአ ተውዕያት፣ እት ሙዲርያት አስማጥ ወሀበሮ ለልትረከበ 97 ዐዶታት፣ ምን ክሽቦ አዋልድ አንሳት ሑር ጋብአት ሀለዮተን ክምሰል ሸርሐ ሐበረ። እት መክሰቲ ናይላ መናሰበት ወካይል ዩኒሴፍ፣ እድንያይ ሙነዘመት ዓፍየት ወዕሹር ሸዐብ ሙነዘመት መጅልስ ቅራን በህለት UNFPA፣ እተ ክምሰልሁመ ከሊመት ኤርትርያ እት ለትፈናተ መጃላት ዓፍየት ለትሰጀለ እቱ ዐውቴታት ወአስክ እለ ተአተላልዩ ለህሌት ጅህድ ሐመደው። ለመሕበር ጎማት አስክ 5 ዲሰምበር እግል ልተላሌ ቱ። እት ሐድ 4000 ሄክታር መሽሩዕ ሐርስ ከታይ ለተዐመረ አካል እብ አንፋር ቅዋት ድፋዕ ኤርትርያ ልትበተክ ክምሰል ሀለ ትሸረሐ። መመቅርሓይ ናይለ ሐርስ ሻብ ሐበን ተስፋጽዮን እግል ኤሪና እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ዮም ዓመት እት ከታይ ዝያድ 3500 ሄክታር ማሼላ ወብልቱግ ክምሰልሁመ ዝያድ 300 ሄክታር ስምስም ክምሰል ትዘረአ ሐበረ። ለእተ ኬወ ፍሩራም ህለው አንፋር ቅዋት ድፋዕ ኤርትርያ እተ ለሀበው ረአይ፣ ለአካል አስክ ለአቴ ለእግሉ እንቡታም ህለው ወራት እብ መትሰባል እት ሀደፉ ክምሰል ለአበጽሑ ሸርሐው። መመቅርሓይ ሽቁል ሐርስ ከታይ ሻብ ሐበን ተስፋጽዮን እት ደንጎባ፣ እግል ዶር ናይላ እብ ለትፈናተ መጃላት ሐርስ ምን ኩልያት ለትደሐረው ሰብ ምህነት፣ ክምሰልሁመ ተረት ሸዐብ ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ ሐመደ። እት ገሰሰት ለተዐመረ ዝያድ 1500 ሄክታር አካልመ እብ ኬወ ልትበተክ ክምሰል ሀለ ወኪል ኤሪና ሐበረ። እትለ ሰነት እለ እት እስብዳሌት መዲነት ከረን ምን ኩሉ አቃሊም ዐንሰበ ወእግሉ ለልትሓደዶ ድዋራት ቅብለታይ በሐር ቀያሕ ወጋሽ በርካ ለመጸው ሐድ 1000 መዋጥኒን ዐመልያት ዕንታት ክምሰል ገብአት እሎም ተሐበረ። እተ እስብዳሌት መስኡል ቅስም ዕንታት አሰይድ ካሕሳይ ስዩም እግል ኤሪና እተ ሀበየ ሐብሬ፣ እምበላ እብ ትሉሉይ ለገብእ መታብዓት ሕማም ዕንታት ዝያድ 700 መዋጥኒን ዐመልያት ቅርሐት ቀበት ዕን ገብእ እሎም ዲብ ህሌት፣ ዝያድ 320 ህዬ ከፊፍ ዐመልያት ክምሰል ገብአ እሎም ሸርሐ። መብዝሑ ምስል ዕምር ጥዉል ለልትረኤ ቅርሐት ቀበት ዕን፣ አጀኒት፣ ፍድኢት ወአትሀየቦት ክምሰልሁመ ኢሀለዮት ነዳፈት ድዋር፣ ምን አግደ አስባብ ሕማም ዕንታት ክምሰልቱ አሰይድ ካሕሳይ እብ ተውሳክ አትአመረ። ለቅስም እትሊ ወክድ እሊ፣ ሓለት መቅደረት አዳሙ ወአላቱ ሸባህ ክምሰል ህሌት እት ሸርሕ፣ ታምም ከደማት ሕክምና ዕንታት እተ ለሀይብ እተ ደረጀት ልትዓደ ክምሰል ሀለ አወድሐ። እተ እስብዳሌት ከረን መስኡል ቅስም ዕንታት አሰይድ ካሕሳይ ስዩም እት ደንጎባ፣ ሕማም ዕንታት እተ ልትረአ እቱ ወክድ እብ ሸፋግ እት መራክዝ ዓፍየት ጊሰት ምህም ክምሰልቱ ሐበረ። ፍገሪት ደረሰ እት እምትሓን ሳምናይ ፈስል እብ ዝያድ 3 ምን ምእት ዐቦት ክምሰል ትሰጀለት፣ እት ሰነት ድራሰት 2018 2019 ለትሰጀለ ፍገሪት እግል ጌማም፣ እት ዮም 2 ዲሰምበር እት መዲነት ባጽዕ እተ ለገብአ ህድግ ትሸረሐ። እተ መስኡሊን ተዕሊም እት ሙዴርያት ፈሮ፣ ግንዳዕ፣ ሸዕብ፣ ገላዕሎ፣ ዳህላክ ወባጽዕ ለሐድረው እቱ ጌማም፣ መስኡል ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም ኡስታዝ ረሺድ መሐመድ ዑስማን እተ አስመዐየ ከሊመት፣ በቃዐት ደረሰ እግል ትትወቀል፣ እምበለ ደረሰ እብ ብሕተ ለወዱ ጅህድ ዛይደት መታብዐት ሙደርሲን ወሙዲሪን ክምሰልሁመ አትዳያት ዋልዴን እግል ልትሓበር እቱ አትፋቀዳ። እተ ጌማም መዳርስ ብዙሕ እት እምትሓናት አፍሱል፣ 100 ምን 100 ደረሳህን ምንመ አንጀሐያ፣ ለፍገሪት እተ እብ ደረጀት ወጠን ለገብእ እምትሓናት ልዳር ሰበት ህላ፣ ለመዳርስ አስባብ እንደ ፈረገ ሐል እግል ልባስራ ትፋና። እት ውዛረት ተዕሊም ሙዲር ዓም ተዕሊም አሰይድ ሙሳ ሑሴን ናይብ እተ አስመዐየ ከሊመት፣ እተ ሐልፈ ሰኖታት ከደማት ተዕሊም እግል ወሰዖት ለገብአ ፊራሮ ፍገሪቱ ሐቆ ለአወደሐ፣ ለልትረአ መጋድዕ እብ ሐተ ኢነት ሐል እግል ልርከብ ሰበት ኢቀድር፣ ኦሮትካ ክምሰል አውለውያቱ ልትከደም እሉ ክምሰል ሀላ አከዳ። መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርየ አቅሊም ዐንሰበ፣ አምር ሸባባት ደረሰ እት መጃል ድራሰት አህምየት መትነዛም እግል ወቀሎት ለሰደ እት ትስዕ ሙዴርያት እግል ደረሰ ካልኣይት ደረጀት ሰሚናር ወዳ። ለምን አወላይ እስክ ሳልሳይ ሳምን ናይ ወርሕ ኖቨምበር ለገብአ ሰሚናር፣ ሐሸሞት ወቅት እብ በርናምጅ ሽቅየት፣ አትረዶት ዲስፕሊን፣ አትናያት ለመድ ዓዳት ቅራአት እተ ክምሰልሁመ ወቀሎት መቅደረት ወአምር እተ ለልብል አርእስ ለረከዘ ዐለ። መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርየ አቅሊም ዐንሰበ መስኡል ሲያሰት ወተንዚም ሸብ አኑር ሕመድ፣ ለአስክ እለ ነአሳድር ለህሌነ ሐዳስ መርሐለት ምስላ እንደ ትጻበጠ ለመጽእ በክት ወመታክል እንደ ሸርሐ፣ ባሮ ሙስተቅበል ወተጠውር ዲብ ድራሰት ሰበት ልትረከብ፣ ሸባብ ደረሰ እብ ነሻጥ እግል ልክደሞ፣ እብ ደረጀት ወጠን ለፈግር በራምጅ ሄኒ፣ እት ሸባባት ለረከዘ ወእት መጆብ ወቅት ወነቲጀት ለልትቀየስ ክምሰልቱ ሸርሐ። እት ሙዴርየት አቁርደት እዳረት ደዋይሕ ካርሻምለ፣ እንድራይብ፣ ደረት፣ ወለት አበርቅ ወጉስቲ 20 የታይም አጀኒት ለራዕያ ሰቡዕ ዓይላት ግዱዓት እብ እንዋይ ሰዳይት ገብአት እግለን። ለዓይላት እግል ክል ምነን 12 ረአስ ምን ዐጣል ክምሰል ተሀየባ ለሸርሐ ወኪል መክተብ ውዛረት ዐመል ወደማነት እጅትማዕየት እተ ሙዴርየት አሰይድ የማነ ክፍሉ፣ ለበርናምጅ አተላላይ ናይለ ግዱዓም እብ ዓመት፣ ዓይላት ሹሀደ ወሬፍዐት የታይሚን እብ ፍንቱይ እግል አትሐደሮት ለገብእ በርናምጅ ክምሰልቱ ሸርሐ። ለሰዳይት ገብአት እለን ዓይላቴ እብ ተረተን እበ ለገብአት እለን ሰዳይት እንደ ትነፈዐ መናበረተን እግል ለአስንያ ክምሰል ልትጻገመ አከደ። ፈርዕ ውዛረት ሐርስ አቅሊም ዐንሰበ እግል 50 ምትወክለት ሐረስቶት ሙዴርየት ዒላ በርዕድ፣ እተ ለትሐያሰ ጽበጥ ወከዘኖት አካል ቀደም ወግራ አከቦት እተይ ለረከዘ ተእሂል ሀባ። ሀደፍ ናይ እሊ እብ ሰብ መቅደረት ለተሀየበ ተእሂል፣ እግል ለጸንሐ እብ ለመድ ለገብእ ከዘኖት አካል እብ ገበይ ድራሰት እንደ ትሰዳ ለሔሰ ፍገሪት እግል ትትረከብ ምኑ ቱ። ናይ ዶሉ መስኡለት ፈርዕ ሐርስ ወትርበት አቅሊም ዐንሰበ አሰይዳ ክብራ ገብረመስቀል እተ አስመዐቱ ከሊመት፣ እሊ እብ ሕድድት ዕልብ እንቡት ለሀላ ተእሂል ዲበ መጽእ ወክድ እብ ፋይሕ እግል ልትከደም እቱ ክምሰልቱ ሐበረት። ሕማም ባልዒን እብ ቀመማይ ደዋ እግል ዳፍዖት ለገብእ አግቡይ ወለለመጽኡ መሻክል ሰበት በዝሕ፣ ሐረስቶት እበ ለትትቀደሮም እግል ልትደገጎ አትፋቀደት። ሐረስቶት እተ ለህበው አራእ፣ እት ክድመት አከቦት ወከዘኖት አዝረአት ልተብዑ ለጸንሐው አግቡይ መሻክል ክምሰል ዐለት እሉ ክምሰል ፈህመው እንደ ሐበረው፣ ሕድ ለሸብህ እት ድራሰት ለተንከበ ተእሂል እብ ለፈይሐት ገበይ እግል ልትሀየቦም ጠልበው። እት ሙዴርየት ዒላ በርዕድ መስኡል ፈርዕ አልምዖት ዘርእ ሻብ ፍጹም ወልደዝጊ እብ ጀሀቱ፣ እብ ሰበብ ኢሀሌዎት ድራሰት እት አግቡይ ከዘኖት ለዐለ እተይ 25 ምን 100 ክምሰል በጽሐ እንደ ሸርሐ፣ ለተሀየበ ተእሂል እግል እሊ እት አትሐያሶት ክምሰል ሰደ ሸርሐ። መስኡል ሙዴርየት ዒላ በርዕድ አሰይድ መሐመድ ሓምድ ዐሽከራይ እብ ጀሀቱ፣ እት ሐረስቶት አምር ወፍሃም እግል ለዐቤ ለልትሀየብ ተእሂል እግል ለአተላሌ አትፋቀዳ። እላ ክርን ገቢል ኤርትርየ ተ።